الحمد لله الذي جعل النكاح سنة كونية وفطرة إنسانية ومنة إلهية. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد خير البرية وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم النهاية. أما بعد، فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي برحمتك يا أرحم الراحمين. Para alim, para ulama, para masyayikh sadhâjâ sè ka'dinto sè bâdâ, kakanda Kè Abdul Qadir Syakir, Kè Toha Fauzi, Kè Muhammad Solihuddin, tor ta' loppa jhughân dâ' sadhâjâ para tokoh masyarakat, kong-langkong pejabat pemerintah, baik sipil maupun TNI Polri, kong-langkong ka'dinto Kepala Desa Grujugan, Bapak Muhammad Jamal sareng sadhâjâ perangkat èpon, jhughân sanget abdhina amolja'aghi. Raisul Kafilah dhâri Komantan Lakè' sè meddhâl èpon dhâri Dusun Probungan, Dhisa Karanganyar, Propo Pamekasan, sareng sadhâjâ rombongan èpon, jhughân sanget abdhina amolja'aghi. Sohibul Faroh was Surur, Bapak Mulyono sareng Èbhu Yuliani, jhughân sanget abdhina amolja'aghi, tor ta' loppa dâ' sadhâjâ para famili, para akriba, para undangan, handai taulan, sadhâjâna rahimakumullah. Ngèrèng awali papangghiyân mangkèn ka'dinto kalabân areng-sareng maos hamdalah, alhamdulillahirabbil alamin. Sè ka'dimma dhân kaulâ sareng panjhennengngan, sareng Ghustè Allah ètakdir kaangghuy bersilaturrahim, bermujalasah è tempat sè molja ka'dinto dalam rangka ghi' bhuru nyaksèyaghi akdun nikah antara Nanda Mita Mulya Dewi S.Pd. sareng raka'èpon Maulidi, Magister Ekonomi. Samoghâ akdun nikah sè ampon kalampan sareng Ghustè Allah èdhâddhiyâghina akdan mubarakan ma'suma ila yaumil qiyamah, sampè' ngatoronnaghi katoronan sè sholeh was sholihat. Amin ya rabbal alamin. Shalawat sareng salam ngèrèng atorraghi dâ' ka junjungan kita Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalabân pamator, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammadin. Samoghâ dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, kong-langkong komantan sè kaduwâ ka'dinto, sareng sadhâjâ para bângaseppo dhâri Al-Arusyain ka'dinto, kèngènga syafaat dhâri beliau molaè mangkèn sampè' ghu-lagghu' fi yaumil jaza wal hisab. Amin ya rabbal alamin. Saterrossèpon, karna ka'dinto ampon èpakalowar, soro dhuli ambu, berarti. Abdhina bi asma Sohibul Faroh was Surur, Bapak Mulyono sareng Ibu Yuliani, wajib ajâwâb salam èpon bhisan kalabân pamator, alaika wa alaikumussalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sè nomer duwâ', abdhina selaku wakil dhâri Sohibul Faroh was Surur, narèma sadhâjâ ponapa sè ampon èatorraghi, molaè dhâri pamasrahan ghellâ' sareng sadhâjâ tali asè ka'dinto, kalabân tanang kadhulâjâ, èjhungjhung ka bun-embunan, èbhuntel è dhâlem atè. Samoghâ dhân kaulâ sakaluarga è ka'dinto bisa alaksana'aghi ponapa sè ampon dhâddhi arebbhân dhâri kaluarga duwâ', kaluarga besar ka'dinto, seiring kalabân taufik inayah tor ridho dhâri Ghustè Allah. Amin ya rabbal alamin. Sè nomer tello', dhân kaulâ atas nama Sohibul Faroh was Surur mator kaso'on atas sadhâjâ hadir panjhennengngan dâ' tempat ka'dinto, kong-langkong dâ' Raisul Kafilah sareng rombongan èpon. Karna mon sè lakè' ta' dâteng pas burung samantana. Mator kaso'on sobung bâtessèpon ampon èbhâkta dâ' ka'dinto, sèngghâ acara ka'dinto bisa terlaksana kalabân samporna, tamaso' dâ' sadhâjâ para undangan, famili, tatangghâ sè ampon èsto nolongè molaè ri'-bâri'in sampè' selesainya acara ka'dinto. Mator kaso'on sè sobung bâtessèpon, sobung sè bisa abdhina bâlessaghi namong adu'aaghina dâ' Ghustè Allah kalabân pamator, jazakumullah ahsanal jaza fid darain, amin ya rabbal alamin. Sè saterrossèpon, abdhina atas nama Sohibul Hajah jhughân nyo'on sapora sè sobung bâtessèpon, manabi bâdâ hal-hal sè korang parjhughâ, sè korang sondhuk dâ' pangghâlina panjhennengngan kong-langkong dâ' rombongan bhisan sè dâri Poroppo ka'dinto. Tako' bâdâ hal-hal dâri panyambutan, tatèngkan sè kalèro, atawa bahkan dâ' ka tatangghâ ka'dinto, bahkan la-bâlâ èkaloppaè ta' èyonjhâng, saompama. Karna dhâbuna Kanjeng Nabi, "Idza tammal amru bada naqsuhu." Nalèkana ampon samporna, maka tampak kekurangannya. Ca'èpon dân kaulâ, Bapa' Mulyono sakalowarga ka'dinto ampon samporna, ampon lastarè sadhâjâ, tapè bâri' sè cècèr ternyata. Nah, ka'dinto nyo'on sapora sobung bâtessèpon, karna ka'dinto ampon mèkdar sè èparèngaghi sareng Ghustè Allah dâ' dân kaulâ sakalowarga. Samoghâ ta' ngorangna pangormat dân kaulâ dâ' panjhennengngan sadhâjâ. Amin ya rabbal alamin. Sè saterrossèpon, dân kaulâ èpakon aparèng sakadar hikmatun nikah. Dân kaulâ ta' pantes manabi aparèng hikmatun nikah, karna ka'dinto bânnya' sè lebbi seppo, bânnya' sè seppowan. Ka'issa bâdâ sè neggu' alas ka'dinto Kè Halili pas dhâddhi anu shalawat ka'issa. Pas ta' dhi ka'dinto biyasana Kè Halili sè narèma. Tad Lukman, Tad Lut ka'dinto. Sè nyeppowè ka'dinto ampon. Pas dân kaulâ sè èpakon narèma. Dhâddhi dân kaulâ ta' pantes manabi aparèng hikmatun nikah. Coma ca'na kana' mangkèn dân kaulâ aparèngna kata-kata. Nah, kan mangkèn sè viral kata-kata. Nah. Kata-kata sè pertama, para rabu sè samè molja, orèng binè' ka'dinto ghun bhuto empa' hal dâri orèng lakè'. Dhâddhi, Bâ' Mita ka'dinto bhuto empa' hal dâri Mas Maulidi. Panapa'an? Sè pertama èngghi ka'dinto besar, besar. Sè nomer dua panjang, sè nomer tello' keras, sè nomer empa' durasi lama. Nah. Kan sakènto kata-kata nèka. Èngghi. Apa jhâ' andi' kaulâ, jhâ' andi' staf sariban soroban, cè' kita marè. Besar, panapa besar ka'dinto? Nah, dhâddhi besar ka'dinto maksodda tanggung jawabnya. Orèng amantan ka'dinto tanggung jawab, ora jhâ' molaè ghi' buru, ka'issa ghi' bâkto yakat, la ngètèk ampon kabbhi, maghâ sè masra'aghin sè narèma'a. Magister ekonomi, ka'issa, mahasiswa dân kaulâ, dân kaulâ maghâ sakènto dosen nèng YIN. Nah, mahasiswa dân kaulâ padâ sè kaduwâ ka'dinto, Mita sareng Maulidi ka'dinto. Ngètèk, kèng, maghâ la magister. Nah, mon kadhi ghi' buru tamaso' bângasebbhân. Bahkan nèng Qur'an, dâri sakèng berrâ'ân ikatan pernikahan ka'dinto, bi' Ghustè Allah èdhâbuwâghi, "Wa akhadna minkum mitsaqan ghalidha." Nèka ka'dinto bânnè in-maènan. Mitsaqan ghalidha, perjanjian yang berat. Mangkana dâri sakèng berrâ'ân parjhânjhiyân ka'dinto, Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, "Syirarukum uzzabukum," palèng jhubâ'ân bâ'ân kabbhi, jârèya para jomlowan bân jomlowati. Nah, kan sakènto. "Rak'atani min muta'akhilin khairun min sab'ina rak'atan min ghairi muta'akhilin." Duwâ' raka'at dâri orèng sè ampon akaluwarga ka'dinto lebbi bhâghus ètèmbhâng 70 raka'at dâri orèng sè ghi' ta' akaluwarga. Ghânjhârânna èparajâ bi' Ghustè Allah èlèpat ka'dinto abhâjâng. Abhâjâng malolo. La bitong malolo mon lèma kalè abhâjâng, pas ghi' berjamaah polè, èkalèyaghi ka'dinto ampon. Bi' Ghustè Allah èparajâ ghânjhârânna karna ta' ghâmpang. Tanggung jawabbhâ rajâ orèng akaluwarga, ghi' kodhu nyarè nafakah, kodhu abâlânjhâi, arabât ana', adhidhi' ana', èngghi mangkèn ghi' sabulân, 2 bulân nyaman. Nyaman. Nah, tinggal ampon bâdâ ollèn, es sakènè' sakonè', la posang ghi' sampon. La wap-ngowap sè binè', la ta' nyaman neng-neng. Ollè pa' bulân, la asalameddhâna. Pa' bulânan. Terros sampè' rajâ, asakola sè ka'dinto, lahir polè alè'en, padâ polè dhi'-adâ', mangkana ka'dinto èkoca' rumah tangga. Jân tèngghi, jân ongghâ, jân naè', andi' ana' sèttong, duwâ', tello', empa', sajân berrâ' tanggung jawabèpon. Mangkana bi' Ghustè Allah èparajâ ghânjhârânna. Bahkan sampè' apolong tèdung ka'ènto ghânjhârân bisa dhâddhi sadhâka. Dhimèn padâ masa Rasulullah, bâdâ orèng sè atanya ka Kanjeng Nabi, "Ghustè Kanjeng Nabi, dhahaba ahlud duthur bil ujur." Orèng sè ghi-soghi ka'issa' nyaman, Ghustè. Ollè ghânjhârân malolo sè rajâ. Jhâ' rèng abhâjâng, "Yusalluna kama nusalli." Abhâjâng, padâ dân kaulâ abhâjâng. "Yasumuna kama nasumu." Apasa padâ. Tapè, "Wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim." Orèng sè soghi ka'ènto bisa nyaman asadhâka malolo. Mon dân kaulâ ponapa sè èkasadhâka'a, Ghustè? Can rèng mangkèn, jhâ' sakèng rèng mangkèn, karo sè bânnya' rèng lambâ' sè viral. Nah, cihè. Ri'-bâri'na masè ngabi' sapanapa kon rahalili, ngabi' 94 juta masè. Èbâgi ka santunan ana' yatim. Nyaman mon nga' orèng sè soghi, mon sè ta' andi' Ghustè nga' dân kaulâ, salaghi buru akaluwarga. Nah, ponapa sè bisa èkasadhâka? Bâh, Allah rèya bânnè kun aberri' pèssè malolo kaangghuy bisa èkasadhâka. "Inna bi kulli tasbihatin shadaqatan." Maca subhanallah, maca alhamdulillah, dzikir, awirid, amar ma'ruf nahi mungkar, rè maso' ka sadhâka, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi. Bahkan sè berkaitan bân tema mangkèn ka'ènto, "Wa fi bud'i ahadikum shadaqatun," dhâbuna Kanjeng Nabi. Nèng kamalowanna bâ'na jârèya, kalebbiyanna sè lakè' bân kakoranganna sè binè', dhâggi' kodhu papolong ka'ènto, teppa'na lem Jum'at sala. Jhâ' loppaè, Bak Mita, pas anoaghi kopi paè', mon tellor kampong, tello'an, mon tellorra bânnya', sèttong. Campor bân matto sakonè', soro ko'-roka'an ghâllu ra-kèra sajjhâm, ah, ding la marè, adhândhân ghâllu, pas to'-koto', olok, "Siap, Ka'," ah, sakènto. Ngomong lem Jum'at dhâggi', "Apa ènggi?" Sadhâka, ètanya'aghi bi' sahabat, "Aya'ti ahaduna, Ghustè, masa' mon ghun orèng apolong tèdung nekkanè sahwat ollè ghânjhârân?" Èjâwâb bi' Kanjeng Nabi, "Bâh, ma' ta' ollè ghânjhârân, jhâ' rèng coba mon bi' bân kamalowanna bânjhi sabâ' ka bânnè kennengnganna, apa ta' dusa?" "Ènggi dusa." "Lha, padâ bân jârèya, ara'aitum law wada'aha fi halalin kana lahu ajrun." Mon èsabâ' ka kennengnganna, Non Mas Maulidi dhâggi' èsabâ' ka Non Mbak Mita, kan sakènto. Maka bhâkal ollè ghânjhârân, dhâddhi sadhâka jhughân. Ta' ponapa sanaos sè wa-towa dhâggi'. Nah, mon Mas Maulidi, insyaallah ta' kobâtèr, la ta' nyaman neng-neng ghi' buru patoju'na laèn, pon. La siap ngara. Siap, siap 86. Mala-mala anu ampon, ro'-moro' ponapa antugan. Mon ghi' mantan anyar ma' ghi' ta' ngodâ tello kalè ka'ènto ongghâ, bagus. Nah. Sè wa-towa ka'ènto ta' ponapa sanaos sè wa-towa dhâggi', ompong lem Jum'at. Tanya'aghi bi' rajin marèn, "Ollè apa, Ka'?" "Iyâ, ollè berkat polè." "Dhâbuna kèyaè, Lè', mon ta' bisa sadhâka bi' kèyaè, pokokna sadhâka." Makè apolong sadhâka ternyata, bâdâ dhâbuna Kanjeng Nabi. Nah, asadhâka kèya dhâggi' ka'ènto ollèn pangajiân, padâ, ajâ mo jhughân. Kèng mon ampon sabidhâk ka attas, ka'ènto ampon laèn dhibân, bânnè kata Mas Maulidi. Mon Mas Maulidi ka'ènto ghi' pandangan hidup, kor la peddhâng bhâi. Ngèdhing bâuna Mbak Mita, la maso' ampon ka dâlem kamar, ta' kowat. Jhughân ampon siap sampai subuh. Nah, saka'ènto siap ampon. Mon sè ghi' sè lebbâk pa' polo nèka, ah, ponapa nyamana? Pegangan hidup. Kodhu sambi ghu'-tegghu' sè odi' ampon ta' bisa. Usaha sambi campora jhâmo tellor. Sè sabidhâk ka attas, perjuangan hidup. Èlè'-ollè' ta' ghellem jâgâ. Tella lesso bu' dâpor, bândhâ' karèn tellor, pèra' ghun ka' ta' ghellem monga', eh, koca'na. Ka'ènto kodhu masabbhâr. Dhigghân, jhâ' rèng ampon bâng anga', ka'ènto mellè sajân hot. Nah. Sambin soro sapa engko' soro acaramah. Dhâddhi abherri' kata-kata. Sè nomer dua, para rabu sè samè molja, sè nomer dua.